Ҭалт 2021 шықәса. Ҳазегьы, амни ахәыҷы раԥхьатәи ашьаҿа шыҟаиҵо еиԥш, есышықәса, ҳақәра маҷума, ҳақәра дуума, ҳазԥшуп ашықәс ҿыц, иаҳзаанагозеи ҳәа. Аха ԥхьаҟа унԥшо, уашьҭахьгьы иҟаз убригьы угәаламшәар ҟалашьа амаӡам. 20-тәи ашықәс иаҳцәыхьанҭан ҳазегьы, избан акәзар, ҳа ҳпроблемақәа рыдагьы ҳазегьы иаҳзеиԥшхаз чымазарак дук ҵысит. Излауала, амни ииасыз ашықәс аҿы ҳашьцылот ҳа ҳаҿын, аха аҵыхә ԥҵәот ҳа ҳгәы иаанагон. Аха ҿыц ашықәс ҳазҭагылаз, убригьы аҽа проблемакны иаҳауп. Ауаҩԥсы зыԥсы ҭоу ԥхьаҟа ихәыцуа, дазхәыцыр ҟалоит убас, абри саԥхьа азҵаара иқәгылаз убри аӡбашьа иамеи? Сгәы иаанагоит, абри ачымазарагьы иҟоу аӡбашьагьы иақәшәоит, изуалу, аха ҳарҭгьы иаҳуалуп акы, излауала ҳхымҩаԥгашьа агәаҭара. Убри инацҵаны исҳәар исҭаху, абни 20-тәи ашықәс аҿы иаҳзыҟамҵаз, ҳзызхьымӡаз, ашықәс ҿыц ҳазҭагылаз, 21 шықәса рзаҳан, убри зегь ҳалшеит ҳәа ҳҳәаратәы убас иҟалап. Ҳаԥсадгьыл аҿы аџьамыӷәа збаз ҭынчра ҟалап. Гәараҭа цыԥхьаӡа ахәмарреи ачча бжьы го иҟалап. Излауала, ҳара ҳуниверситет аҿгьы ашықәс цәгьан, 20-тәи ашықәс. Иҟалеит шьоукы ааигәара, ауниверситет ааигәара изымааиз. Иҟалеит лассы-лассы иааиуаз, аха астудентцәеи ҳареи иҳалшо зегь ҟаҳҵеит абри аамҭа цәгьа иналакны. Сгәы иаанагоит, ари 21-тәи ашықәс азаҳан иаҳа ҳманшәалахоит, иаҳа ҳиеиӷьхоит, иаҳзыҟамҵазгьы ҵыԥхтәи азҵаарақәа иқәгылаз убарҭгьы аҵыхәанӡа инаҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны иқәынхо хәыҷгьы дугьы ишәыдысныҳәар сҭахуп, ашықәс ҿыц ҳазҭагылаз, агәамч, агәабзиара, аҽакы, ачҳарагьы ааҳарԥшыр, иҳалымшо акгьы ыҟаӡам, ҽаанбзиала.